Faflote, petite quantité. Ène faflote di cèréjes. Une petite quantité de cerises. Falimprîje, Falemprise. Èl grand barâdje di Falimprîje, le grand barrage de Falemprise. Djèrpène, Gerpinnes. I gn-a ène mârche à Djèrpène. Il y a une marche à Gerpinnes. Falu, gamin manqué. Èt ç' fîye-là, c'è-st-in falu. Cette fille-là, c'est un gamin manqué. Arcajou, l'acajou. Lès bidons sont fêts en arcajou. Les meubles sont en acajou. Arcasia, acacia. Èl bos d'arcasia èst dur. Le bois d'acacia est dur. Archèt, martinet. L'archèt vole dins l'âbe. Le martinet vole dans l'arbre. Ardant, hardi. Èl coq èst ardant. Le coq est hardi. Ardiè, arc-en-ciel. I gn-a in arc-en-ciel dins l'èstwèlî. Il y a un arc-en-ciel dans le ciel. Falwêr, falloir. I va falwêr ès' boudjî. Il va falloir se bouger.